Alala binana. Good evening, ladies and gentlemen. Alala are lamatsü. It is with utmost honor to welcome you to the valedictory session of the Tsüngkamnyo Mini Hornbill Festival 2025, hosted at Pungro Town. It is a time to reaffirm our friendship, renew our bond, and reconcile with enemies. Come, let us all join together with one mind, one soul, and with one heart, and receive the festive blessings. My deepest sense of respect goes to our today's guest of honor, Shri S. Keoshu, Honorable MLA and Advisor, Youth Resources and Sports, Government of Nagaland, and his team entourages. Lamyan Mung and Miss Lomala will be the host for this event. Reverend Father Thomas Torekyu, St. John Church, Kiusam, for invocation. Heavenly Father, we thank you for the gift of the culture, heritage, and the traditions of the community. To celebrate and to commemorate this Tsüngkamnyo and to bring and to grow the development of a community. May we always give praise to you, glorify your name in everything that we do to bring up the common good. We ask this prayer through Christ our Lord. Amen. Nüsa alala aji yokrübo, nüsa alala münge mühi lashiang. Nüsa alala akok rütsükhinü, athung rütsükhinü, isa berübonü nüsa ki khide asühcho tüsho makshe. Thsümütsü kükok alala ching chamachide tüsho rhimode rükhi jiyo. Akonobu Shri Chongso YTC President arübah le anibinü jishiba müshicho. Kheakü ha kim ching folk song thsüpü song kheaknü Kiutsukor Village arü kilim kim zojihchoh. Honour, Shri Keoshu, Honourable MLA and Advisor. Oi, Yimkhiung tsührübo, thakha she yi yuklocho. Isa nimung mahsam Tsüngkamnyo nyotari ki. Kiri achama. Jumonü Yimkhiung ching hambüdongbonü isa kilim tümü thabanü. Jabram de bimba. Nükhen ching mülung ching zade, lümlung ching zade anya lubu tsangde tha yokchok. Respected comperes, respected President Yimkhiung Tribal Council, sangkung zoba le, kiulongji rünü, akhuhde kiulong sangkung sungba kiulongjiba, kiudongkhin, thuthashi dala khidu, akhuhbe khihni ha aso mücho. Organizing committee convener nü bebah le, nüsa shebu lümlung ching hodenü. Hazoba le, khihni münchi luda mungba ge kikheanü. Tümübonü müngühshang. Akhi da kamkhi, akham malakhi, khülang siki dode. Khide züla lümching atsübe age nangde sakam da abucha. Aruk lang alabu yu, amüthri ki kim nyümong aruba. Abe rungbu müranga. Mürü do chilung do rungbu müranga. Khide münya de ine tu, chamachi to. Nüsa alala tümübonü müngühshang, makshe. Müngühmühi, khülang, khunung tsushi angde de, tsu isa tamkhüntamnü sheso ticho.